မႂ်ႇသုင် ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်း ထတ်းသၢင်တူၺ်း တပ်ႉသိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ SSPP/SSA လွင်ႈတူင်ႉၼိုင်ၵၢၼ်သိုၵ်း ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်လႄႈ ပူၼ်ႉမႃး ဢၼ်တေသိုပ်ႇၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈ ၶိူဝ်းတႆးႁဝ်း တေထူပ်းၺႃးလွင်ႈယၢပ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်း ၶၢတ်ႈလၢမ်းတူၺ်း ငဝ်းလၢႆး ဢၼ်တေၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈတၢင်း မွၵ်ႈပီ 2020၊ 21၊ 22 တပ်ႉသိုၵ်း SSPP ဢွၼ်ဢဝ် ဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ လၢႆၸုမ်းသေလႄႈ တိုၵ်းလိုပ်ႈပႅတ်ႈ RCSS မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းတႆး တင်းသွင်ၽၢႆႇ လႆႈမီးလွင်ႈလူႉယႂ်ႇသုမ်းၼမ်လႄႈ ၵူၼ်းၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၺႃးၽေးၵႂႃႇ ၼႂ်းဝူင်ႈမၼ်း ၼႂ်းၵႄႈဝူင်ႈၵၢင်မၼ်း တင်းၼမ်တင်းလၢႆ။ ၵမ်းၼႆႉ ပွၵ်ႈၵမ်း ဢၼ်တီႈတပ်ႉသိုၵ်း SSPP ႁူမ်ႈဢဝ်ဢူၺ်းလီသေ လိုပ်ႈပႅတ်ႈ RCSS မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ တေႃႇပေႃးထိုင် မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ၶဝ် တူင်ႉၼိုင် လႆႈၸွတ်ႇတူဝ်ႈမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ လႆႈဝႃႈ ၸွတ်ႇတူဝ်ႈမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပွတ်းႁွင်ႇ တေႃႇပေႃးထိုင်ပွတ်းၸၢၼ်း လၢႆၸႄႈဝဵင်း။ ပေႃးဝႃႈ တူၺ်းတၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉ တပ်ႉသိုၵ်း UWSA ၶဝ် ဢၼ်လုၵ်ႉဢဝ်ႁႅင်းသိုၵ်း တၢင်းႁူၺ်ႈဢေႃႈသေ ႁၢင်ႈႁႅင်းသိုၵ်း တႃႇတေၶႂၢၵ်ႈၼႃႈလိၼ်ၼႃႈတီႈလႄႈ တႃႇတေလႆႈမီးပိုၼ်ႉတီႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ဢဝ်မႃးၶူဝ်းၶွင် ရႄႇထၢတ်ႈရႄႇဢိူတ်ႉ ထၢၼ်ႇႁိၼ် ၶုတ်းၶမ်း ဢဝ်ပႃႇမႆႉ ၵဵပ်းၶွၼ်ႇ ၵဵပ်းသိုၵ်း ဢၼ်ၼႆႉ UWSA ၶဝ် လႆႈၽွၼ်းလီ တင်းၼမ်တင်းလၢႆ။ ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ပဵၼ်ငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉသေလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ထူဝ်းႁႅင်းသိုၵ်းလႆႈ မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇသမ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သၢမ်ၸုမ်းပီႈၼွင်ႉ TNLA၊ AA၊ MND ဢွၼ်ၵၼ်တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈသေ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ႁႅင်းဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇ။ သေၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းဝႃႉ UWSA ၼၼ်ႉ လႆႈၵႂႃႇသွင်ဝဵင်း လူၺ်ႈဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉႁႅင်းသိုၵ်း ဝဵင်းႁူဝ်ပၢင်ႇ ဝဵင်းပၢင်လူင်။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉၵေႃႈ ထူဝ်းႁႅင်းသိုၵ်းမႃး တၢင်းတၢင်ႉယၢၼ်း မိူင်းယႆ ပႃးတင်းသီႇပေႃႉ မိူင်းၶိူဝ်း။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ UWSA ထူဝ်းႁႅင်းသိုၵ်းတၢင်းႁွင်ႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေပဵၼ်ဝႃႉ UWSA တၢင်းပွတ်းပၢင်သၢင်း ထူဝ်းမႃး တၢင်းႁူၺ်ႈဢေႃႈၼႆႉ ထူဝ်းမိူဝ်းၵႂႃႇ တၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း။ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ် ဢၼ် UWSA ၶဝ်လႆႈၽွၼ်းလီၵႂႃႇ ၼႂ်းၶၢဝ်းယၢမ်းပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဝၢႆးသေတပ်ႉသိုၵ်း UWSA ၶဝ်သိမ်း တၢင်ႉယၢၼ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး သိမ်းဝဵင်းမိူင်းယႆ လႆႈဝဵင်းလဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈၼႃႇ ၼႂ်းဝဵင်းမိူင်းယႆၼၼ်ႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ယူႇလႆႈၸုမ်းလဵဝ် တေမီးဝႆႉတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တေမီးဝႆႉတင်းသိုၵ်း UWSA တေမီးဝႆႉယူႇ မွၵ်ႈသွင်သၢမ်ၸုမ်းၶႃႈၼေႃႈ တီႈယူႇဝႆႉတီႈမိူင်းယႆၼႃႇ။ ၵေႃႈၼႆ ပေႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈသုမ်းပၢင်တိုၵ်း သၢမ်ၸုမ်းပီႈၼွင်ႉမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈၽွၼ်းလီတင်းၼမ်တင်းလၢႆ။ တပ်ႉသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၼၼ်ႉ မႃးသိမ်းလႆႈဝဵင်းလူင်လႃႈသဵဝ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ သိမ်းလႆႈဝဵင်းလူင်လႃႈသဵဝ်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဝဵင်းလူင်လႃႈသဵဝ်ႈၼၼ်ႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမိူင်းၶႄႇၼႆႉ မိပ်ႇငႅၼ်းမႃးႁႅင်းၼႃႇလႃႈသေ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉလႆႈယွမ်းထွႆ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈတိုၵ်းပေႉသေလႄႈ ဢဝ်လႆႈၶိုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယွမ်း သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉယွမ်းထွႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉမိပ်ႇ ၵမ်းၼႆႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ ၶိုၼ်းထွႆဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈသေ ၶိုၼ်းၵႂႃႇသိမ်း ဝဵင်းသႅၼ်ဝီ ဢၼ် ဢၼ် TNLA ၶဝ် ၵုမ်းၵမ်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဝဵင်းသႅၼ်ဝီၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉမႃးသိမ်းဢဝ်ၵမ်းလိုၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ သိမ်းလႆႈဝဵင်းသႅၼ်ဝီယဝ်ႉၼႆ ၶိုၼ်းလိုပ်ႈပႅတ်ႈသိုၵ်း TNLA တီႈဝဵင်းၵူတ်ႉၶၢႆ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ် သိမ်းလႆႈၼႃႈတီႈၵႂႃႇ တင်းၼမ်တင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉၼႆႉ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် လႆႈၼႃႈလိၼ်ၼႃႈတီႈၵႂၢင်ႈမႃးၼႆႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ လိုပ်ႈပႅတ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး လၢႆပိုၼ်ႉတီႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ တိုၼ်းတေႁၢင်ႈႁႅၼ်းသိုၵ်းသေလႄႈ ယိူင်းဢၢၼ်းတေႁၢင်ႈႁႅၼ်းသိုၵ်းသေလႄႈ တိုၵ်းၶိုၼ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းမႃး ဢမ်ႇႁတ်းတိုၵ်းသေလႄႈ လႆႈယွမ်းထွႆပၼ် လၢႆပိုၼ်ႉတီႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးတေထွႆပၼ်ၼႆၸိုင်ၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈ တေသဵၼ်ႈသွမ်း ၽႅဝ်လႄႈ ပေႃးတႆးတေႃႇတႆး သူႇလိုပ်ႈလႆႈ၊ ၽႅဝ်လႄႈ ပေႃးပိူၼ်ႈမႃးသူႇပၢႆႈပၼ် ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ ၵူဝ်ၺႃးၶေႃႈၵၢဝ်ႇႁႃၼႆႉ တီႈၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး။ ၵေႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၶိုၼ်းတေယူႇလႆႈ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢၼ်ဢိတ်းဢွတ်း ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇယူႇလႆႈၼႂ်းဝဵင်း။ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ ၶိုၼ်းငူပ်ႉငီႉတင်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ သေၵေႃႈ ၶိုၼ်းၽွတ်ႈဢူၺ်းလီၵၼ်ၶိုၼ်းမႃးၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းၽွတ်ႈဢူၺ်းလီၵၼ်ၶိုၼ်းမႃး။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ တင်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၶိုၼ်းၽွတ်ႈဢူၺ်းလီၵၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ထႅင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈၼႆႉ သိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၵႂႃႇၽွတ်ႈဢူၺ်းလီၵၼ် တင်းသိုၵ်းၶၢင် KIA။ ဢၼ်လၢႆးပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဵတ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လၢႆးသိုဝ်ႈတၢင်းပၼ်ပိူၼ်ႈ ၵေႃႈဝႃႈလႆႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းတႆးၼင်ႇၵၼ် ပႆႇၽွမ်ႉၵၼ်လႆႈ တေႃႇႁႂ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းႁဝ်း လၢႆၶိူဝ်းၽွမ်ႉၵၼ်ၵေႃႈ တေဢမ်ႇပဵၼ်ၽွၼ်းလီသင် တွၼ်ႈတႃႇတႆး။ မၼ်းၵေႃႈတေႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၼိုင်ႈ တီႈယူႇတႆးၼႆႉ ၵႂႃႇယူႇၵႂႃႇၵႅပ်ႈလူင်း၊ ၵူၼ်းၶိူဝ်းတႆးၼၼ်ႉ ပိုၼ်ႉတီႈၵႂႃႇယူႇၵႂႃႇၵႅပ်ႈမႃး။ ၵမ်းၼႆႉ ၵူၼ်းၶိူဝ်းတႆးၵေႃႈ ၵႃႈတေလႆႈ ၸႅၵ်ႇဢဵၼ်ႁႅင်းၵူၼ်းႁဝ်းၼႆႉ ၸုမ်းလႂ်မႃးၵုမ်းၵမ်ၵေႃႈ လႆႈလႅၼ်ႈၶဝ်ႈႁဵတ်းသိုၵ်းၸုမ်းၼၼ်ႉသေၵေႃႈ ၸၼ်ဢဝ်ဢဵၼ်ႁႅင်းၶိူဝ်းတႆးၼႆႉ ဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇၵႂႃႇ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၼႆႉ ႁႅင်းတေႃႇလွင်းၵၢၼ်သိုၵ်း တပ်ႉသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ၵႂႃႇၽွႆႉၼင်ႇသိုၵ်းၶၢင်သေ ၶဝ်ႈၵႂႃႇယိုဝ်းပႅတ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းတႆးလႅင်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ဢဵၼ်ႁႅင်းတႆးၶဝ် ဢွၼ်ႇဢွၼ်ႇထႅင်ႈတၢင်းၼိုင်ႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ တႆးထုင်ႉလိၼ်ပဵင်းလႄႈ တႆးထုင်ႉသၼ်လွႆၼႆႉ ႁၼ်ၽိတ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တႆးလႅင်ၵေႃႈ တေႁၼ်ဝႃႈ ႁဵတ်းႁိုဝ် တႆးမိူင်းသၼ်လွႆၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်မႃးၸွႆႈသိုၵ်းၶၢင်။ တင်းၼႆႉ မိူင်းၶၢင်မႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈတၢင်းၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်မိူင်းတႆးၼေႃႈ။ ဝႆႉၵႃႈ ဝၢႆးလင်မႃးၼၼ်ႉၼႆႉ သိုၵ်းၶၢင်ၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်မီးႁႅင်းငိုၼ်း မီးႁႅင်းၵူၼ်း မီးႁႅင်းသိုၵ်း မီးႁႅင်းၵွင်ႈ မီးႁႅင်းၵူၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးမီးၵွင်ႈမီးၵူၼ်းဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈၼႃႇၶႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉမၼ်းယူႇၼႂ်းၵွင်ႈၼႆႉၶႃႈလႄႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈဢဝ်ၵွင်ႈၸီႉမႃး ဢမ်ႇလႆႈၶႃႈလူးၼႃႇ။ ႁွင်ႉမႃးၵေႃႈလႆႈမႃး ၸႂ်ႉၵႂႃႇၵေႃႈလႆႈၵႂႃႇ ၸႂ်ႉႁဵတ်းၵေႃႈလႆႈႁဵတ်းဢႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁဵတ်းဢဝ်ၵေႃႈလႆႈႁဵတ်းဢႃႈၶႃႈၼႃႇ။ တေဝႃႈတပ်ႉသိုၵ်း MNDAA ၵေႃႈ ၵႃႈတေပဵၼ်ထႅင်ႈၸုမ်းၼိုင်ႈ တေပဵၼ်ၸုမ်းဢၼ် ၶႂၢၵ်ႈၼႃႈလိၼ်ၼႃႇ တေၶႂၢၵ်ႈၼႃႈလိၼ်။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းၶႂၢၵ်ႈၼႃႈလိၼ်လႆႈမႃးၼႆ မၼ်းဢဝ်ၸွမ်ပိဝ်ၶႄႇမၼ်းၼႃႇ ၵႂႃႇပၵ်းဝႆႉ။ ပေႃးၸွမ်ပိဝ်ၶႄႇမၼ်းပၵ်းယဝ်ႉၼႆ ဢဝ်လိၵ်ႈၶႄႇမၼ်းပၵ်း ဢဝ်ၵႂၢမ်းၶႄႇမၼ်းပၵ်းဝႆႉ။ ပေႃးမၼ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၼႆ ၵမ်းၼႆႉ လုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ တေလႆႈဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇသွၼ်လိၵ်ႈၶႄႇလႄႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇမီးသဵၼ်ႈတၢင်းတႃႇတေပေႉပိူၼ်ႈ။ တေႃႇႁႂ်ႈမီးသိုၵ်းတႆးၼမ်ၼမ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈမၼ်းသၢင်ႈႁႅင်းၶိုၼ်ႈမႃး မိူၼ်ၼင်ႇၵၢပ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႃႇ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈၶုၼ်သႃႇၶဝ်ၵေႃႈလီ မိူဝ်ႈပၢၼ်လႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းတေမီးသွင်ၸုမ်းႁႂ်ႈတိုၵ်းၵၼ်ၶိုၼ်း ၼႂ်းတိၵ်းတႆးၶဝ်ၼႃႇ ၸၢင်ႈယႂ်ႇလႆႈပေႃးၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ထိုင်ဝႃႈပၢၼ်ၸဝ်ႈသိုၵ်းၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉၼႆႉၵေႃႈ တေယႂ်ႇဢႃႉၼေႃႈ ႁႅင်းသိုၵ်းၼႆႉတေထူဝ်းမူတ်းဢႃႉ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉၶိုၼ်းၵႂႃႇႁူမ်ႈမိုဝ်းတၢင်ႇမူႇတၢင်ႇၸုမ်း ႁႂ်ႈၶိုၼ်းတိုၵ်းပႅတ်ႈ RCSS ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း RCSS ၵေႃႈလႆႈထွႆၼႃႇ။ တႄႇဝႃႈ RCSS ၼႆႉ ဢၼ်မၼ်းလႆႈတိုၵ်းတီႈတႄႉဝႃႈၼႆႉ မၼ်းမီးယူႇ ၶၢဝ်းယၢမ်းပူၼ်ႉလၢႆပီၵႃႈၼေႃႈ မီးၶၢဝ်းယၢမ်းမၼ်း တီႈမၼ်းလႆႈတိုၵ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမၼ်းထွႆလႄႈ မၼ်းလႆႈတိုၵ်းၵႃႈၼႃႇ။ ယွမ်းထွႆပဵၼ်မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ယွမ်းထွႆပဵၼ်မိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း လၢႆၸႄႈဝဵင်း လႄႈပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉၵိုတ်းၵႂႃႇ။ မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉ မိူဝ်ႈ RCSS ပႆႇၵႅၼ်ႇၶႅင်ၼၼ်ႉ ၵမ်းဝႃႈလႆႈတိုၵ်းပီႇတူႉၸိတ်ႉ ၸုမ်းၼၼ်ႉဢိူဝ်ႈ ၸုမ်းၼႆႉဢိူဝ်ႈ ၵမ်းလႆႈတိုၵ်း PNO ဢိူဝ်ႈ ၵမ်းလႆႈတိုၵ်း PNLA ၼႆ ယူႇယူႇၵေႃႈလႆႈတိုၵ်းၵႂႃႇၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၢႆးလင်မႃးၼႆႉ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁတ်းတိုၵ်းမိူဝ်ႈႁႅင်းမၼ်းယႂ်ႇဢႃႈၼႃႇ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁတ်းတိုၵ်းမၼ်း ပေႃးဢမ်ႇႁတ်းတိုၵ်းမၼ်း RCSS ၵေႃႈ ၽႄႈႁႅင်းဢႃႇၼႃႇသိုၵ်းမၼ်း ပေႃးၽႄႈႁႅင်းဢႃႇၼႃႇသိုၵ်းမၼ်းၼႆႉ ၵႂႃႇယဵပ်ႇၺႃးၵၢင်ပႃၶွင်ပွတ်းႁွင်ႇထႅင်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၼႃႇ ၶိုၼ်းႁူမ်ႈမႃးၼႆႉလႄႈ ၶိုၼ်းမၢင်ႇမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၸင်ႇဝႃႈ တႆးၼႆႉ ၶိုၼ်းယွပ်ႈလူင်းၵႂႃႇၶိုၼ်းၶႃႈၵမ်းၼႆႉၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တႆးလႅင်ၼႆႉၵေႃႈ ၵႅၼ်ႇၶႅင်ၶိုၼ်ႈမႃးၵမ်းၼႃႇ၊ တႆးလႅင်ၼႆႉ ၵႅၼ်ႇၶႅင်ၶိုၼ်ႈမႃးၵမ်း ယူႇလႆႈပွတ်းထိုင်ပွတ်းသၢႆၽႃၵၢၼ်ႉၼေႃႈ လၢႆပိုၼ်ႉတီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၶၢင်။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၼႆႉ ၶၢင်ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇႁူမ်ႈ PDF ပႆႇမၢင်ႇမၼ်းၼႃႇ၊ ၵမ်းၼႆႉ ၶၢင်ၶိုၼ်ႈမႃးႁူမ်ႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇမၢင်ႇမၼ်းထႅင်ႈ။ တႄႇဝႃႈ တႆးလႅင်ၵေႃႈ ယၢပ်ႇၵိၼ်ၶႃႈၼႃႇ၊ ယၢပ်ႇၵိၼ်ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတႆးၼင်ႇၵၼ်ၶိုၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တႆးႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်လူႉသုမ်းယွၼ်ႉပိူဝ်ႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၵေႃႈ ဝႃႈလႆႈတႄႉတႄႉ ၼႂ်းၵၢၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်း။ ၵၢၼ်ဢၼ်ႁဝ်းတေတေႃႇသူႈၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်း ပႆႇလိူၵ်ႈ ပႆႇလႅၵ်ႈလၢႆႈ လွၵ်းလၢႆး ဢၼ်တေဝႃႈ ႁဝ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼင်ႇၵၼ် လူဝ်ႇၽွမ်ႉၵၼ်ဢေႃႈ တႃႇပၢႆးမၢၵ်ႈမီးႁဝ်း တေၵႂႃႇလႆႈၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇယိပ်းမိုဝ်းၵၼ်ဢေႃႈ။ ပေႃးပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တိုၵ်ႉပႆၼႅဝ်းတၢင်း ဢၼ်မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ တေႃႇထိုင်မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶိူဝ်းတႆးၼႆႉ ဢမ်ႇယူႇလွတ်ႈလႆႈၼႃႇ။ ပေႃးယူႇလွတ်ႈလႆႈၵေႃႈ ၸမ်ၽႂ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၸႂ်မၼ်းၼႆ ၵႃႈလႆႈၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း။ ပေႃးဢမ်ႇၸိူင်ႉၼၼ် ဢမ်ႇယူႇလႆႈၶႃႈၵေႃႈၼႆၼႃႇ။ ပေႃးၸုမ်းၼႆႉမႃးယူႇၼႆၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈႁဵတ်းၸွမ်းမၼ်းၼႆ ဢဝ်ၶႃႈၶႃႈတေႃႇမၼ်းၼႆ ၵဵပ်းၶွၼ်ႇၵေႃႈပၼ်ၼႆ ၵဵပ်းသိုၵ်းၵေႃႈမႅင်ႇၼႆ ၸႂ်ႉႁဵတ်းၵၢၼ်ၵေႃႈႁဵတ်းပၼ်မၼ်းၼႆၼႆႉ ၵေႃႈတေယူႇၵႃႈလႆႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈၶႃႈ ဝၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ လုၵ်ႈလၢၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ လဵင်ႉဝူဝ်းလဵင်ႉၵႂၢႆး ၵမ်ႈပႃႈၼႆႉ ယဝ်ႉၵႂႃႇဝႃႈ ပိူဝ်ႈႁူႉၶၢဝ်ႇၼႆႉ ပွၵ်ႈမီးၼႂ်းသိုၵ်းမၼ်းဝႃႈ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ၸၢင်ႈပဵၼ်ပၼ်ႁႃလူင်။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၽေးလူင်တွၼ်ႈတႃႇတႆးတႄႉတႄႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၽေးလူင်တွၼ်ႈတႃႇတႆးၼႆႉ ပေႃးပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ပႆၼႅဝ်းတၢင်း ဢၼ်ယိပ်းမိုဝ်းဝႆႉၵူႈၽၢႆႇႁေလႄႈ ဢမ်ႇၽွမ်ႉၽၢႆႇတႆးၼႃႇ တိုၵ်ႉဢုပ်ႇၵၼ်တင်းတႆးတႄႉၵူႈၵေႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်ၼမ်ႉၼိုင်ႈသဵင်လဵဝ်ၵၼ်လႆႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ႁဝ်းၼႆႉ တေပဵၼ်ဢၼ်သိုဝ်ႈတၢင်းပၼ်ပိူၼ်ႈႁေလႄႈ ၵိၼ်မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ တေႃႇဝႃႈထိုင်ပွတ်းၸၢၼ်းၶႃႈ။ ပွတ်းဢွၵ်ႇၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းပွတ်းဢွၵ်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းမိူင်းလႃးၵုမ်းၵမ်။ တပ်ႉသိုၵ်းမိူင်းလႃးၵုမ်းၵမ်မႃးၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းတွၼ်ႈတႃႇၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႃႇ။ တပ်ႉသိုၵ်းတွၼ်ႈတႃႇၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ ၶႄႇၵေႃႈ ပၵ်းတႃတူၺ်းဝႃႈ တေဢဝ်ၽႂ်ၶိုၼ်ႈမႃးတႅၼ်းလႄႈ ဝၼ်းတၢင်းၼႃႈမႃး ၶႄႇၵေႃႈ တေပဵၼ်ၶွင်ၶႄႇၼႃႇ။ မိူင်းလႃးၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တူၺ်းလႄႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၶွင်တႆးၶႃႈၼေႃႈ၊ ပဵၼ်ၶွင်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးဢႃႈ ၸႂ်ႈၼႆၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တၢင်းၼႃႈမႃးၼႆႉ မၼ်းတေဢဝ်ၸိူဝ်ႉသၢႆ ဢၼ်ပဵၼ်ၸိူဝ်ႉသၢႆၶႄႇၼၼ်ႉ ၶိုၼ်ႈမႃးတႅၼ်းတီႈယူႇတီႈၼႆႈၼႃႇ။ မိူင်းလႃးၵေႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၼႆႉ တေပဵၼ်ၶူဝ်းလူင်မိူင်းၶႄႇၼႃႇ၊ ဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉလူင်မိူင်းၶႄႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပွတ်းႁွင်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်ဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉလူင်မိူင်းၶႄႇၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢဝ်ပၢင်သၢင်းမႃးၼႆႉ ဢဝ်ၵၢႆႇမႃးၼႆႉ မၼ်းလၢမ်းမႃးၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ တၢင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆႉ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ မၢၼ်ႈဢဝ်ၶိုၼ်းၼႆ လႆႈဝႃႈ ၵႂႃႇတင်းပိုၵ်းၵေႃႈၶႃႈလူးၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၶဝ်လႆႈဝႃႈ တႄႇဝႃႈ ၶႄႇၼၼ်ႉ မၼ်းတေပွႆႇသိုၵ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇ မၼ်းတေပွႆႇသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၼၼ်ႉ ၶႂၢၵ်ႈၼႃႈလိၼ်ၼႃႈတီႈ ၵႅၼ်ႇၶႅင်ဝႆႉ။ ပေႃးမၼ်းၵႅၼ်ႇၶႅင်ဝႆႉၼႆ ဝၼ်းမိူဝ်းၼႃႈမႃး ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ပဵၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉလိၼ်ၼၼ်ႉ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ မၼ်းၵေႃႈတေၵႂႃႇလႆႈ ပႆလႆႈ ႁဵတ်းလႆႈ ၵိၼ်လႆႈ ၵႃႉလႆႈ ၶၢႆလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးတၢင်းၵၢၼ်မိူင်းၵၢၼ်သိုၵ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းသင်ယဝ်ႉ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉ ယူႇတီႈၼၼ်ႈ ဢမ်ႇပႆႇၵႅၼ်ႇၶႅင်တႄႉတႄႉၼေႃႈ မိူဝ်ႈတၢင်းၵဝ်ႇဢႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးမႃးလႆႈမႃးႁူမ်ႈၵၼ်တင်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈမီးၶၢဝ်းယၢမ်းႁႃပၢႆးမႃး မီးၶဝ်ၵႂၢင်ႈၽၢင်ၶိုၼ်ႈမႃး၊ ၶဝ်ၵေႃႈမီးၶၢဝ်းယၢမ်းၶႂၢၵ်ႈႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်လႆႈၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး လၢတ်ႈသမ်ႉလႆႈသေမဵဝ်း လၢတ်ႈသမ်ႉလႆႈသေလႄႈ တီႈဢၼ်ယူႇတီႈၶဝ်တေထွမ်ႇ ၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉဝႃႈ ဢုပ်ႇၵၼ်ဝႃႈ ပေႃးမိူဝ်ႈတိုၵ်းပႅတ်ႈ RCSS ၼႂ်းၼႃႈတီႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းပေႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ သူၵေႃႈလႆႈမၢင်သူၼႆႉ ၵူၺ်းၵႃႈ သိုၵ်းသူၵေႃႈလႆႈထွႆဢႃႈ၊ ႁဝ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၶဵင်ႇၸွႆႈၵၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ယူႇတီႈၶဝ် ဢမ်ႇယွမ်းထွႆၶႃႈလူး၊ ဝႃႈၸိူဝ်းၶဝ်မႃးထိုင်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ယူႇတီႈၶဝ်မႃးထိုင်တၢင်းမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၼႆႉ လၢႆးၶႃႈၼႆႉ ၶဝ်ၸွတ်ႇမၼ်း ၶဝ်ၸွတ်ႇပႅတ်ႈမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၼႂ်းလၢႆးၶႃႈၼႆႉ ၶဝ်ၸွတ်ႇပႅတ်ႈမူတ်းယဝ်ႉ။ ဢၼ်ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းလၵ်း ၼႂ်းၵၢၼ်သိုၵ်းၼေႃႈ၊ သဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်တေတူင်ႉၼိုင်တၢင်းၵၢၼ်သိုၵ်းတႄႉတႄႉၼႆႉ ယူႇတီႈၶဝ်ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉမူတ်းယဝ်ႉ တၢင်းဝဵင်းလၢႆးၶႃႈၼႃႇ။ တၢင်းၼိုင်ႈၵေႃႈ ယူႇထုင်ႉယိူင်း၊ ပေႃးဝႃႈၵုမ်းၵမ်ဝႆႉထုင်ႉယိူင်းၼႆ ထုင်ႉယိူင်းၼႆႉ ၼမ်ႉလိၼ်ႁိၼ်ၽႃၵေႃႈ ၶႅမ်ႉတီႈပၢင်ႇတီႈပဵင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ထုင်ႉယိူင်းၼႆႉ ယူႇတီႈၶဝ်